მეურს რაგადი სამარგალოშ ავტონომია სეპარატისტ რე დო ვარინ. ქიდეკვირით, ჩქი ართ სიტყვათ ქიდმოკირეს, სეპარატისტი რექია, სი სამარგალოშ ავტონომია გოკონია-ვა. ვარდო ავტონომია რე კანონიერ ფორმა, თვითმმართველობაში კანონიერ ფორმა, რე აჭარაში ავტონომია, აფხაზეთიშ ავტონომია ჯოხოდ, რდუ. ათეშენ სამარგალოშ ავტონომია რდასინ, თაქ უკანონო მუთუნ ვარე. მარა ჩქი ათე სიტყვათ მოკირანა, ათე უბრალოდ ქოფთქუათინ, მუშა მიჯოხონა, დოკირუა. მუჟამსით მირაგადნა ჩქი, სი სეპარატისტ რექიავო, კოჩ თქუანს, ვარია, მუ ჯოხონია, პატონ, მა სეპარატისტ მუნერო ვორექია. ხოდა ვარექია და მოკილე ვა, გაჩენდია, ნძგვა ვა და გედოხოდია სქან ადგილს. ათეს მირაგადნა ჩქი. სეპარატისტ ვაორექ, ვარ, დუც მერსოფუნ იშო, დუც. სეპარატისტი ვორექ დო დუც ხოლო მერსოფუნ, ქორთუეფ, ონდო ვამჩანთ თე ქიანას რინაშ ნებას, ონდო ვამაშინ ათე ქიანას გარანტიები. სეპარატისტეფი, სეპარატისტ. ათენა ოკო უჩქუდას ქორთუს. ათე ტერიტორია, ათე ქიანა ვარე მიდგარენიშ, მიდგარენიშ, მიდგარენიშ. ჩქიმ ოხორუს, ჩქიმ ოდაბადეს მა ვორექ. ჩქიმ ჸუდეს მა ვორექ. მეზობელი ვამოკო მა ჩქიმ ჸუდეს, ჩქიმ მაღაზას მიშესოფუდას ჭუკცალო. ასე მუშ რაგად რე მა მოკო, პატონ კათა. სამარგალოს ვაუღუდ ავტონომია. ათექ მიმეხვარესო ჩქი მუთუნ საქვარს, ქიანას მუთუნს ერგუო თე? ქიდეკვირით ნარაგადის. სამარგალოს ვაუღუდ ავტონომია. მარგალურ ნინას ვაუღუდ სტატუს. მარგალურ სეპარატიზმ ვაფე, მუჭო იჩიებნა ქორთუეფი. ათე ფაქტორქ მუთუნს ერგუო სახელმწიფოს? ათეთ გინვოსკიდითო ჩქი მუთუნერ პრობლემას? ანუ ათე ფაქტორ, ათე მარგალურ ავტონომია ვარენ, თექ მუთუნს ვემერგეს ჩქი. მეტის მეტი, ბოლო შედეგით მარაგადენა, ჩქი წაგებულო ვორეთ გიშულირ. წაგებულო ვორეთ გიშულირ დო ათენა რე თაქ ტრაგედია. სამარგალოშ გოთიშუათ, ტახუათ მემდინეს აფხაზეთ. მარგალიშ გააფხაზებათ დო გაქორთუებათ მემდინეს აფხაზეთ. ათნა რე ფაქტი. ჩქი იფრელ მარაგადნა, ბოლო შედეგ მიღნა, ჩქი 25 წანაშ ისტორია მიღნა, ათე კუნტა ბოლო 25 წანაშ ისტორია მიღნა. ვახუჯ თენა მითინს, ათე პრობლემა მითინს ვახუჯ, ათეშ რაგად ხოლო, ათეშ რაგად ხოლო. კოჩ თქუანს, ასე თეშ დრო ვარე. გასაგებ რე, თეშ დრო დღას ვარდუ დო ვეუაფ დო შედეგ მიღნა ათეცალი დო ათეშ მორაგადე კათა რე თეშ მონაწილე. ქიდეკვირით თქვა მთავარ საკითხეს. მიდგა იჩიებ, სამარგალოშ ავტონომია ოკო ვარდასია დო თენა გლახა რენია, ეგებ თენეფ რდან ქიანაშ მტერეფ?